तोर ममता ह जग मा सबले महान, तोला पाके लागे मिल गए मोला गा भगवान। समुंदर ले गहिला तोर प्रेम हे, पहाड़ घलो ले ऊपर हे, चंदा अउ चंदैनी ले दाई। तो आप सब ला जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। मैं हूँ चंद्र कुमार, हमर बीच में आए हे हमर छत्तीसगढ़ के जाने माने लोक गायक कांतिकार्तिक भैया जी, जो यहाँ अभी अर्जुंदा कॉलेज में राष्ट्रीय सेवा योजना की स्थापना दिवस रहिस हे। तो भैया जी के हमर यूट्यूब चैनल चंद्र देवांगन में स्वागत करत हन। बहुत बहुत धन्यवाद भाई, आप जम्मो दर्शक मन ला जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ महतारी। भैया, हम बात करबो कि आप मन के एनएसएस में रुचि कैसे टाइप के रहिस, आप मन कैसे विधा मा हो एनएसएस में? एनएसएस में मोर पदार्पण कहीं ना कहीं एक कहना चाहिए कि जितना लोकगीत कहव, लोक नृत्य कहव, ये सब में मोला बचपन से इंटरेस्ट रहिस हे, तो ये विधा के प्रस्तुतिकरण के मौका मिलही कहिके मैं एनएसएस में आएंव। पर एनएसएस में जुड़े के बाद से कहीं ना कहीं विचारधारा में भी इतना परिवर्तन होइस कि हमर जो गीत रहिथे, आप मन जम्मो जो सुनथव हमर गीत मन ला, ओमा हमर विचारधारा अपन छत्तीसगढ़ के माटी कहव, चाहे रीति रिवाज कहव, त ओला हमन उकेरे के प्रयास करथन, जेला आप मन सुनथव। अच्छा। जी। भैया जी, हमन जानबो कि आप मन भी राष्ट्रपति सम्मानित हो, तो कैसे टाइप के वहाँ तक के आप मन सीढ़िया चढ़ेव, का मेहनत कर, ओकर बारे में हमला बताओ। एक शॉर्ट में मैं बता देना चाहत हूँ कि जब मैं कॉलेज में स्टूडेंट रहेंव, त एनएसएस के पता चलिस कि एनएसएस के एक इकाई होथे, जेमा आप जुड़ के समाज सेवा भी कर सकथो और साथ ही साथ में आप अलग-अलग शिविर के माध्यम से पूरा देश भर में अपन, कहना चाहिए, अपन प्रतिभा ला दिखा सकथो, प्रस्तुत कर सकथो। तो मैं एनएसएस में एक नॉर्मल से वॉलंटियर के रूप में जुड़ेंव, पर एक साधारण से वॉलंटियर के रूप में और ओखर बाद जब सिलेक्शन होत गिस, तब मोला एनएसएस के दायरा कि का स्तर हे एनएसएस के और का स्तर तक हमर जीवन में परिवर्तन ला सकथे, ओला मैं जानेंव। सबले पहले मोर जब सिलेक्शन होइस, तो मैं आरडीसी परेड, राजपथ में जो परेड होथे, ओमा मोर सिलेक्शन होए रहिस हे। ओखर बाद मैं चाइना गेंव, जहाँ मैं इंडिया ला रिप्रेजेंट करेंव, हमर छत्तीसगढ़ ला रिप्रेजेंट करेंव। और ओखर बाद मैं हर फिर राष्ट्रपति पुरस्कार, तत्कालीन महामहिम राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी के करकमल से प्राप्त करेंव, जो मोर बर जीवन में वास्तव में एक, कहना चाहिए कि जो जीवन ला एक दिशा के बदलाव देथे ना, वो पड़ाव रहिस हे, वो घटना रहिस हे। और ओखर बाद मैं सोचेंव कि ईश्वर अगर कोनो गुण ला दे हे, और खास करके काबर कि गायकी में मोला इंटरेस्ट रहिस हे, तो मैं वहाँ से भी समझेंव कि हमर छत्तीसगढ़ी भाखा बोली और जो लोकगीत हे, ओला हमर जो नवा पीढ़ी के अवइया यूथ हे, वहाँ तक पहुँचाना जरूरी हे। ओखर कारण मैं ह छत्तीसगढ़ी में खास करके गायन ला शुरुआत करेंव। और ओखर बाद से ये क्रम ह हमर कोक क्रिएशन के माध्यम ले हमर संगवारी ओपी देवांगन जी, केदार यादव जी, गीतकार गुरुदेव मौनी लाला जी, परमानंद कठोलिया जी, ऐसे बहुत सारे गीतकार हैं, मिनेश साहू जी, ईश्वर साहू बंधी जी, अब कतिक के नाम लेवंव, सबके सहयोग हे, सबके प्रयास हे, और सबले ज्यादा आप जम्मो श्रोतागण के सहयोग हे। भैया, हमन गायन के क्षेत्र में बात करबो कि आप मन गायन के विधि में बहुत ही अच्छा से गावत हो और सबके सब आपके दीवाना है, तो एक गीत हो जाए कम से कम। हमर अभी नवा-नवा गीत आइस हे, और एक गीत भी मोर हृदय के बहुत करीब हे, गुरुदेव मौनी लाला जी जेन लिखे हे कि मन के मया ले माटी बना के एक बालक सिरजाए हे, परबतिया के आँखी के तारा हिच हिरदे मा समाए हे। ये गीत ला गुरुदेव मौनी लाला जी लिखे हे। का बात है भैया, आपके आवाज बहुत सुमधुर है। तो गायन के क्षेत्र में जैसे आएव तो कहीं आप मन सीखे हो का, कैसे टाइप कहीं या आप मन एकर पढ़ाई करे हो, कैसे टाइप के आप गायन के क्षेत्र में हो? गायन के क्षेत्र में कहव तो ऐसे तो मैं टेक्निकली एकर शिक्षा वगैरह नइ ले हवं। पर घर में भी मतलब माता-पिता जो शिक्षक हैं, ओकर से भी कहीं न कहीं मोला पीढ़ी दर पीढ़ी मिले हे। हमर नानी जी भी जो रहिस हे, भजन वगैरह में बहुत वो रहिस हे, आगे रहिस हे, अग्रणी रहिस हे ये सब संगीत के क्षेत्र मा। अउ ये कहि सकथो कि जैसे एनएसएस हे, अइसने मैं हर बचपन से जेन भी मंच मोला मिले हे, वो मंच ला मैं हर भुनाए के प्रयास करे हवं, अउ उही में सीखत-सीखत, कहिथे न, करत-करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान। तो वही वाले क्रम में मैं ह बढ़त गेंव और आप मन के अब कहना चाहिए कि स्नेह दुलार हे, जे ह मोला एक लोक गायक रूप में स्थापित करे हे। तो अभी आने वाला युवा मन ला आप मन का संदेश देना चाहू, जेमन अभी गायकी क्षेत्र में आना चाहत हे? मैं संदेश तो यही देना चाहूँ कि जैसे कि मैं एक जनरली बताथंव कि मैं गवर्नमेंट एम्प्लॉय भी हूँ, तो सब, ऐसे तो कला के जो क्षेत्र हे, वो ह कहीं ना कहीं ईश्वर से आप ला जोड़थे। फेर संगवारी हो, ज्यादा एमे कमर्शियल होना भी सही नहीं रहे। अक्सर मोर कन लाइव शोज वगैरह के ऑफर्स आथे, बहुत ज्यादा सॉन्ग्स वगैरह के भी ऑफर आथे, मूवीज में कहव, चाहे अलग-अलग चैनल्स में कहव। पर कहीं ना कहीं मैं कहंव ना कि मैं ऐसे लोक गायक हूँ कि जेमे एनएसएस ल मैं जीथंव। तो वो हमेशा मोर दिमाग में रहिथे कि गीत के सिलेक्शन कैसे होना चाहिए। कोई भाषा शैली ऐसे मत रहे, जेला हम घर के सब परिवार के जम्मो सियान मन कना कहव, चाहे छोटे-छोटे नान्हे भाई बहिनी मन का कहव, जेला प्रस्तुत ना कर सकन। तो मोर आप गीत मन में जरूर देखत हव कि अइसन कोनो शब्द शैली के उपयोग नइ होवय और हमन एक गरिमा, जेमे छत्तीसगढ़ महतारी के गरिमा झलकय, उही गीत मन ला प्रस्तुत करे के प्रयास करथन। जी। भैया, मोला एक गीत अउ याद आथे, गीत हे आपके, जो माँ के ऊपर रिलेटेड रहिस हे, जो हा मातृ दिवस में आप मन ओला अपलोड करे रहेव वीडियो में, शायद ममता के ऊपर। तो गीत हे, आप ला याद होही तो एक दो लाइन ओला गुनगुनातेव। तोर ममता हा जग मा सबले महान, तोला पाके लागे मिल गए मोला गा भगवान। समुंदर ले गहिला तोर प्रेम हे, पहाड़ घलो ले ऊपर हे। चंदा अउ चंदैनी ले दाई, तोर मया हा उजर हे, तोर ममता हा जग मा सबले महान, तोला पाके लागे मिल गई मोला वो भगवान। बहुत बहुत धन्यवाद भैया, जो आप मन अपन कीमती समय दे के आप इंटरव्यू देव, एकर लिए। हमर बीच अभी रहिस हे छत्तीसगढ़ के जाने माने लोक गायक, राष्ट्रपति सम्मानित कांतिकार्तिक भैया जी ला बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद आप ला घलो, और जम्मो श्रोतागण ला पुनः मैं धन्यवाद करना चाहत हौं। आप मन हमर गीत ला सुनथव, हमला प्रोत्साहित करथव, एखर बर आप ला कोटि कोटि धन्यवाद।